Matondo na ngwilu ya mbote. Tata Nzambi kuvanda kintwadi na beto, bankoko tatamana kutwadisa insi ya beto, ya kele insi ya beto. Bantoto kele ya beto. Beto ke na kunwanina bantoto, bantu ya beto. Bamama, bibusi ya beto, bampangi ya beto ya bakento, ya babakala. Yina beto ke na kunwanina. Yina ke bantoto ya beto. Bantu yayi ke bantu ya insi ya nzenza. Beno me tala. Imbi ya bawu, beno me tala. Ntangu nyonso ba ke tubila beno bambongi, yina ke mbongi ya kutsamuna menga ya beno. Beno kuwa ya mbote-mbote. Yina bani kusala na ntangu ya ntama imeni, imeni. Yayi bapongi me telama, bakayi me telama, babirangi me telama, bamama Olga me telama, bamfumu ya Luango, tika ya zinga ya ntete makoso ya tanu. Beno Bakongo, beno me telama imeni. Beno me sola nzila ya nkwendolo, nkwizulu ikele ve. Beno kutatamana na kukota na bwatu ya Noa, nzila ya mpulusu, na kutula kinyemo ya beno. Kinyemo yina, ya ke mutindu kidimbu ya menga ya kimeme, nge ke na kutula na mwelo ya inzo ya nge, na kubumba dikanda ya nge. Samu ti ntangu kitembo ke banda kubula, yina nyamba ya maza ke kukota, si nkumbu ya nge kele ve na kati ya bwatu ya Noa, kaka mpasi, bidilu, manyongo, mfululu, ke tatamana kubula. Yina pe, ntangu mbazi ya lufwa ke kuluta na kubaka bambosi, ni nzila ya mpulusu ke kubumba dikanda ya nge. Mutindu beno tala kuna na Ngipiti. Mutindu Biblia bawu ke na kutuba. Yina bawu mosi sonikaka yawu, eh? Me tuba ti o, mbazi ya lufwa wani kuluta na kubaka mwana ya ntete na kati ya dikanda ya muntu na muntu kuna na kati ya Ngipiti. Me kansi dikanda ya Isayeli, ata muntu mosi kotaka ve na mfululu. Samu na inki? Tata Nzambi kubikaka mambu nyonso. Ani me tuba na bawu, inki beno ke kusala na kubumba makanda samu mfululu kukonkota ve na mwelo ya beno. Beno tula kidimbu ya menga ya kimeme. Beno kuwa batata na mama. Yina, Tata Nzambi ke na kusala bamambu mingi na Fédération ya Kongo. Inza ya mvimba ke na kuningana. Bayinsi mingi ke na kupesa bamvutu. Yina maza ya bambosi ke kuma mutindu menga. Maza ya Mukongo ke vanda mutindu kaka maza. Beno kuwa ya batata na mama. Mambu yayi ya ke mambu ya kukuba beto na kutubila beno yawu. Beno tala, inki Tata Nzambi salaka na kunyengisa Sodome na Gomore. Yina mambu ya imbi kotaka, yina Satana me kuyala. Bantu me kufwa babantu, bantu ke na kudia nzutu ya bantu, bantu ke na kunwa menga ya bantu. Inki salamaka kuna na Sodome na Gomore? Tiya ya Tata Nzambi yokaka yawu, eh? Mutindu beto ke na kutuba Kongo ya beno ya mosi ya kintwadi ya mayuya ya luvunu, yina ke Sodome na Gomore. Mukuyu ke na nganda. Bansalulu ya mukuyu beno ke na kutala. Bandiambu ba ke na kubasisa. Mikwa ya bankoko ba ke na kubaka. Ba ke na kufwa babantu. Ba ke na kunwa menga ya bantu. Ba ke na kudia banzutu ya bantu. Beno ke na kusosa inki? Si nge ke Mukongo ya makedika, yina ba me kubieka na kati ya lutumunu ya tulendo Nzambi Mpungu, nge ke kutala mbotete ya Davidi, nge ke kulanda mbotete ya Davidi. Mbotete ya Davidi ni kizunga ya mona ba ke tuba Fédération ya Kongo, yina ba me tuba musiku ya Bakongo. Ni yina ya kele. Mbe si nge ke Mukongo ya mayuya, mutindu babantu ba Dahomey, nge ke kutala ve mbotete ya Davidi, nge ke kota kuna kati ya bamfetokoso, luvunu, nge kulanda kaka mambu ya inza, nge kulanda kuzwa mbongo ya mayuya. Ha? Kulanda mbongo ya mayuya ke nataka nswalu-nswalu na mfwilulu. Tata, mama. Beto nwanineno ndandu ya Bakongo. Ndandu ya Bakongo ni inki? Ni musiku ya Bakongo. Kubumba Bakongo nyonso. Yina ke bantoto bankoko ya beto me kubika. Batata me kubikila beto. Wapi mutindu nge na munu ntwenya ke na kubinga muntu ya insi ya nzenza kuzwa yawu, kudiata na beto? Nge na munu me kuma mutindu bumputu, mubola na kati ya bantoto ya longo, yina bimvwama kele kuna ya mingi, yina tulendo Nzambi Mpungu me kubieka yawu. Yayi wapi mambu yayi? Muntu ya insi ya nzenza me kuma kuyala bimvwama. Nge me kuma kuna kudila, mansanga sa ntangu nyonso, kukwamuswa ntangu nyonso. Yayi wapi mambu yayi? Mwa mumbosi ya fioti yayi me kuma kutwadisa nge, yina bankoko ya beto, bakuluntu ya beto me kusadisa, me kulakisa wapi mutindu kutanga, wapi mutindu kulwata. Nge me kuma na bimvwama ya nge mosi nge na kubula ba maboko. Beto me kumanga yawu na Fédération ya Kongo. Beto tuba ina ke bantoto ya beto, beto kumena kuna na ngi. Beto ke lakisa bawu ti beto kele babakala ya kukuba. Ba me tuba ba ke na madungu zole, beto mpe ke na madungu zole. Kasi beto ke lakisa bawu ti beto kele bamfumu ntoto. Ntoto yina kele na bantu ya yawu. Si bakuluntu ya beto me kusala mayela ve, ba me sala buzoba. Ba kubakulaka diambu. Be kasi ba me kukota na mambu ya kiadi. Ba me tuba ti, oh, beto vanda kwa na kintwadi. Muntu ya nsi ya nzenza ke mutindu nkosi ke na kuzungana, na kusosa kudia mfumu ya bwala, mukuyu me kwiza kota na kati ya bwala, mfumu ya bwala ke na kupesa kibende na mukuyu. Peleko, beto me kutelemina bawu. Beto me kulwata munzaka ya beto ya bunkoko. Ti beto tuba mika ya mpongi ya yivwa kuna, beto me telemina bawu na kunwanina bantoto ya beto na makedika. Si nge kele na beto ve, nge kele mutantu ya beto. Si nge ke mutantu, nzila ya nge mfwilulu. Ya ke ni mutindu yina. Beto ke vanda kuna, ba na kupesa beno kiadi. Samu na diambu ya kiadi, mu kuma bamputu, babola, kukwamuswa. Kondole ya kisalu, ya lupitalu, ya likole. Bampasi ya mutindu na mutindu. Mutantu, muntu ya nsi ya nzenza, ke na kudia, ke na kubina, ke na kunwa. Na bimvwama yina Tata Nzambi kupesa nge. Nge ke kuna kuna yaula. Nge ke kuna kuna kusosa mfumu, muntu ya nsi ya nzenza. Kasi beto, yina me kutala mambu, yina mwinda me kuntelama kuna. Beto me kutelama na ngi, beto me manga yawu. Beto me tuba ti na mbala yayi beno kuluta asiki, asiki mpia. Na beno na beto, beto ke kutala banani ke ya kukula na kimpeve. Beto ke dumisa minduki kuna na contre canaille. Beto ke yoka bawu. Kubingisa bawu na bantoto. Kutsamuna menga ya bawu. Mutindu Tata Nzambi yokaka Sodome na Gomore. Tata Nzambi talaka bawu kiadi? Ve. A Tata Nzambi na kutala bawu kiadi asiki, asiki mpia. Yina kento ya Lote, Tata Nzambi kupesa bawu luve na kubasika, na kupesa musiku kutala ve, yina me tala manima. Yandi me sala inki? Yandi me kuma kiteke ya mungwa. Ni kuna beto ke na tuba na bampangi ya beto bayina ke na kuvutuka manima. Si bambosi bawu mosi kumisa beno biteke ya mungwa ve, beto ke tula beno na kati ya tiya ya bankuni, ni mutindu yina. Inki diaka Tata Nzambi salaka kidimbu ya ngolo? Yina bambulumbulu ya Falao bani sosa kusimba dikanda ya yandi Isaeli, Tata Nzambi me kwenisa bawu na nyamba ya maza. Tata Nzambi talaka bawu kiadi? Ve, yandi talaka bawu kiadi ve. Samu yayi ke diambu ya mvukulu ya dikanda ya yandi Isaeli, ya ke mutindu yina. Bawu nyonso na nyamba ya maza wo. Bambulumbulu me fukila bawu nyonso. Mais Mukongo ni nani? Isaeli ni nge Mukongo. Isaeli ya makedika ni nge Mukongo. Nge ke na kubakula ve. Nge ke na kati ya ba mtietokoso. Nge ke na kubakula, nge ke na kukonda na kuzangama na kimpeve, na kufungula meso, na kutala ti peleko Isaeli ni munu. Inki ke na kulakisa ti nge ke Isaeli? Beno tala bimvwama. Beno tala bimvwama. Beno tala kibende na beto kele kuna. Matadi ya ntalu nyonso ikele. Bamaza ikele. Bamfinda ikele. Yina nge ke losa kaka mwa dimbuma. Dimbuma me kuma minti. Ke na kubuta bambuma ya nkaka. Ke na kupesa madia. Beno ke na kusosa wapi lusakumunu diaka? Lusakumunu kele kuna. Ya kele nge na munu na kufungula meso na kutala ti o mutantu kele awa. Kubingisa mutantu na kati ya lupangu. Yina ke na kuzungana mutindu nkosi ke na kusosa muntu ya nge kudia. Kubingisa mutantu, kuyoka mutantu. Samu Bakongo kutelama kutunga bwala ya bawu na kati ya lutumunu ya Tata Nzambi, mfumu ya longo, mfumu ya Bakongo. Dibundu sikama, siama tatamana nunga. Dibundu sikama, siama tatamana nunga. Dibundu sikama, siama tatamana nunga. Dibundu sala, sambila, sambila sala. Dibundu sala, sambila, sambila sala. Dibundu sala, sambila, sambila sala. Matondo na ngwilo ya mbote, abu, abu pia.